नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां बोली। तुस दिक्खा करदे गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं आं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी ते इक बारी परतियै में ते मेरे सैहयोगी हाजिर न लेइयै ऑपरेशन डोगरी शब्दें दा। गल्ल करचो जेकर ऑपरेशन डोगरी शब्दें दी, ते इस बेल्लै न्हेरा काफी ज्यादा होई चुके दा ऐ, क्योंकि अʼऊं जस्ट घर पुज्जी ना। दर्शकें थमां, शमी जी, मेरी किश चिर पैह्लें गै मलाटी होई ही ते में उʼनेंगी सनाया हा कि अʼऊं बांडे चली आं, ते बांडे शब्द कन्नै ओह् समझी गेदे होने कि बांडे केह् होंदा, कुत्थै जाना, कुत्थै नेईं। ते बस उस्सै चाल्ली कन्नै जेकर एह् गल्ल करचो ते कुदै ना कुदै एह् जेह्ड़ा स्थिति बनी, एह् जेह्ड़ा म्हौल बने दा ऐ साढ़े ऑपरेशन डोगरी शब्दें गी लेइयै, एह् कुदै ना कुदै बड़ा अच्छा बी ऐ ते अज्ज दा दिन बड़ा खास बी ऐ, 26 जुलाई, क्योंकि जेकर एह् गल्ल करचो कारगिल विजय दिवस दे रूप च हर खेतर च, हर जगह गल्ल करचो, हर बक्खी जेह्ड़ा ऐ ओह् मनाया जा करदा ऐ। ते इस दिना गी यादगार बनाने आस्तै शमी जी, शब्द बाद च तुसेंगी देगी, पर में चांह्ग कि इदे पर तुस अपने थोड़े जे विचार ऐ जेह्ड़े ओह् जरूर दर्शकें दे समक्ष ऐ जेह्ड़े ओह् जरूर रक्खो। जी। क्या बात ऐ। सारें तो पैह्ले प्रियंका जी, तुसेंगी, साढ़े कन्नै जुड़ने आह्ले सारे देशवासियें गी, अज्ज अस देशवासियें दी गल्ल करगे, जम्मू डुग्गर वासियें दी ते अस रोज करने आं, देशवासियें दी, और पूरी दुनिया च साढ़े खास तौर पर डोगरे जित्थै बी रौंह्दे न, साढ़े हिंदुस्तानी जित्थै बी दुनिया च रौंह्दे न, अज्जा दा दिन उʼनेंगी शुभ शुभ कामनाएं होन, मुबारखां होन कि एह् दिन जेह्ड़े न, एह् बड़ी मेह्नत कन्नै, बड़ियां कुर्बानियां देइयै लभदे न दिन। एह् दिन इʼयां निं ऐ कि बस सुत्ते सुत्ते लब्भी गे जे बस, बिल्कुल, खिट्ट मारी ते लब्भी गे। असें बड़ियां कुर्बानियां, साढ़े भ्राएं, साढ़े पिछले, साढ़े केइयें पुरखें कुर्बानियां दित्तियां ते अज्ज असें नेहा दिन लब्भेआ करदा ऐ। ते बड़ी शैल, मतलब, पूरी दुनिया अज्ज साढ़ी गाथा गा ʼरदी ऐ कि हिंदुस्तान वाकई दुनिया च नंबर 1 इसलै होआ करदा ऐ। एह् इक ऐसा देश होआ दा ऐ कि जिन्ने लोकतंत्र दे बारे च दुनिया च मसाल कायम कीती दी ऐ, ओह् साढ़ा देश गै ऐ। इस करियै हर दिन, जिʼयां सावन दा म्हीना चला ʼरदा ऐ, पूरी दुनिया बिच अज्ज शिव जी दियां महिमा रचा दियां न। अज्ज शिवरात्रि बी ऐ, तुसेंगी प्रियंका जी सनाचै अस, कबड़ियें दी अज्ज शिवरात्रि ऐ, ते अज्ज बड़ा शैल ऐ, जिʼयां पूरे जम्मू कश्मीर दे बिच बाबा अमरनाथ दी यात्रा होआ दी ऐ, इʼयां गै पूरे हिंदुस्तान च, खास तौर ते उत्तर भारत दे जेह्ड़े यूपी, बिहार ते अपने उत्तराखंड च कबड़ियें दी जेह्ड़ी यात्रा, ओह् इसलै बड़ी धूमधाम कन्नै जा दी, ते अज्ज उंʼदी शिवरात्रि ऐ। ते में अपने दर्शकें गी आखगा कि कम साढ़े 9 बजे तुस एह् प्रोग्राम स्पेशल जरूर दिक्खेओ। में बड़ी कोशट, मेह्नत करियै बनाया ऐ, ते इसी तुस साढ़े 9 बजे जरूर दिक्खेओ। कबड़ियें दी यात्रा जेह्ड़ी ऐ, एह् बड़ी शैल तरीके कन्नै एह्दे च असें कोशट कीती ऐ जिन्ना बी, अच्छा। अच्छा। इंʼदे पर, जेह्ड़े साढ़े जातरू जेह्ड़े आए दे न, इंʼदे पर इक गीत बी ऐ, "चल कावड़ा, चल कावड़ा, भोले के द्वारे चल, चल कावड़ा।" एह् निक्के होंदे अस सुनदे हे भजन, निक्के होंदे अस एह् भजन जेह्ड़ा महाभारत बिच जेह्ड़े युधिष्ठिर दा रोल कीते दा हा, उʼनें अग्गें एक्टिंग कीती दी ऐ एह्दी। ते बड़ा अच्छा लगदा ऐ कि में चाह्न्नां कि अज्ज में थोह्ड़ा जेहा गुनगुनाई देआं ते गल्ल चंगी ऐ कि एह् दिन अज्ज बड़ा बिल्कुल, शमी जी, बिल्कुल। छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर में मिलकर हम लिखेंगे कहानी। हम हिंदुस्तानी, हम हिंदुस्तानी, हम हिंदुस्तानी, हम हिंदुस्तानी। क्या आज बात है, शमी जी। पुरानी जंजीरों को तोड़ चुके हैं, क्या देखें उस माही को जिसे छोड़ चुके हैं। चांद की धरती पर जा पहुंचा जमाना, नए जगत से हम भी नाता जोड़ चुके हैं। नई मंगे, नई कहानी, अब है नए तराने। हम हिंदुस्तानी, हिंदुस्तानी। हम हिंदुस्तानी, हम हम्म। हिंदुस्तानी। मिगी लगदा अज्ज दा शब्द देने दी जरूरत ही निं ऐ। अज्ज दा बस इक्को शब्द होना चाहिदा कि अस हिंदुस्तानी, अस हिंदुस्तानी आं। बिल्कुल, बिल्कुल, शमी जी। अस डोगरे आं, आखने आं शाने कन्नै। कन्नै। अस अस जित्तियां ने जित्तियां जंगां ने जंगां। कमताने कन्नै। ओ, अस अस डोगरे आं, डोगरे आं, आखने आं आखने आं शाने शाने कन्नै। कन्नै। क्या बात है, शमी जी, क्या बात है। जहां की रीस दा, है प्रीत जहां की रीस दा, मैं गीत वहां के गाता हूँ। भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ। किन्नी शैल गल्ल ऐ, प्रियंका जी, पूरी दुनिया च नेहा कोई समाज, नेहा कोई धर्म होना जेह्ड़ा पत्थरें गी बी पूजदा, बूह्टें गी बी पूजदा, पौधें गी बी पूजदा, दरिया गी बी पूजदा, प्हाड़ें गी बी पूजदा, नदियां गी बी पूजदा, इंसानें गी बी पूजदा, जानवरें गी बी पूजदा, पक्षियें गी बी पूजदा। नेहा कोई मुल्ख, नेहा कोई धर्म ऐ कुतै दुनिया च? भारत दी गल्ल करचो ते एह् सिर्फ तुसें गी हिंदुस्तान च गै दिक्खने गी थ्होई सकदा, जित्थै बूह्टे होई गे जां फिर पत्थर होई गे जां फ्ही किश बी ऐसी वस्तु होई गेई जिसी बाह्र इन्नी तवक्को निं थ्होंदी, लेकिन भारत देश च उसी उन्नी तवक्को, इज्जत, मान जेह्ड़ा ऐ, ओह् जरूर थ्होंदा ऐ। शमी जी, अज्ज दे दिन मिगी नेईं लगदा असें दर्शकें कन्नै मलाटी करियै कोई शब्द शेयर करना चाहिदा, हां, क्योंकि अज्ज दा साढ़ा जेह्ड़ा कॉन्सेप्ट ऐ, हां, अज्ज दा दिन साढ़ा साढ़े वीरें गी समर्पित होना चाहिदा। साढ़ा शब्द गै कारगिल। हां, साढ़े जेह्ड़े कारगिल वीर न, उʼनेंगी समर्पित होना चाहिदा। ते अस चाह्गे, मैं बी इʼयो चाह्ङ कि साढ़े जिन्ने बी दर्शक इस बेल्लै सानूं दिक्खा करदे न, उंʼदे शा बी इक्को गुजारिश ऐ कि बड़ी सारी मां दे जेह्ड़े पुत्तर न, ओह् शहीद होए न, बड़े सारे भैनें दे भ्राऽ न जेह्ड़े, ओह् शहीद होए न। गल्ल करदे-करदे अक्खां जेह्ड़ियां न, ओह् अत्थरू कन्नै भरोची आंदियां न, लेकिन फ्ही बी हर ओह् मां, हर ओह् भैन, हर ओह् घर आह्ली अपना जेह्ड़ा सर्वस्व ऐ, ओह् देसै दी सुख शांति आस्तै त्याग करने गी हाजर रौंह्दी ऐ। तुसें जी। तुसें, मैं तुंदी अक्खियें च ओह् अत्थरू दिक्खा ना कि तुस जज्बाती होई गेइयां। ते एह् दिक्खियै मिगी इक गाने दी इक लाइन आई ऐ चेता, 1962 दे युद्ध दे दौरान एह् गाना बने दा ऐ। कर चले हम फिदा जानो तन साथियो, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियो। मतलब दिक्खो क्या शब्द लिखदे हे, हैं? ते ओह् जिʼयां साढ़ियां लता मंगेशकर होर हियां, भगवान उʼनें स्वर्ग बिच बास दे, भगवान अग्गें असेंगी अरदास ऐ कि नेहियां लता मंगेशकर साढ़े हिंदुस्तान च होर पैदा करन। ओह् किन्ना शैल उʼनें गानी ऐ, ऐ मेरे वतन के लोगो, तुम, क्या, मतलब मैं गाई नेईं सकदा, क्योंकि मैं, तौहीन होग, मैं इक सिंगर नेईं आं। एह् इन्ना अच्छा गीत ऐ। बिल्कुल, इन्ना समर्पित गीत ऐ साढ़े तमाम देशवासियें गी, देश दे वीरें गी। ते अʼऊं एह्दी चंद लाइनां जेह्ड़ियां दर्शकें दे समक्ष जेह्ड़ा ऐ, जरूर रखना चाह्ङ। ऐ मेरे वतन के लोगो, तुम खूब लगाओ नारा, ये शुभ दिन है हम सबका प्यारा, लहरा दो तिरंगा प्यारा, पर मत भूलो सीमा पर वीरों ने है प्राण गँवाए, कुछ याद उन्हें भी कर लो, कुछ याद उन्हें भी कर लो, जो लौट के घर आए, जो लौट के घर आए। ऐ मेरे वतन के लोगो, जरा आंख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी, खूब लगाओ नारा। क्या बात है! बिल्कुल शमी जी, अज्ज दे इस लाइव सैशन गी फिलहाल साढ़े देसै दे वीरें दे नां अस समर्पित करने। मैं ते शमी जी दिल दी गैहराई थमां तमाम दर्शकें दा स्वागत बी करने ते दर्शकें थमां इक्को उम्मीद करगे कि अज्ज दे इस दिन गी जरूर अपने घर, अपने बच्चें दे समक्ष जरूर रक्खो, ताकि उʼनेंगी बी देसै गित्तै कुर्बानी देने आह्ले हर इक वीर योद्धा बारै पता चली सकै। कैप्टन विक्रम बत्रा होर कौन होए, गल्ल करचै मनोज पांडे होर कौन होए, बड़े सारे ऐसे सपूत जेह्ड़े देसा दे शहीद होए न। बिल्कुल जी, अज्ज मनोज कुमार होरें गी बी याद करना कीजे हर इस क्षण उप्पर उʼनेंगी बी याद कीता जंदा, उंʼदा बी इक बड़ा बड्डा रोल ऐ साढ़े इस फिल्म इंडस्ट्री बिच, आखी लओ जां पूरे हिंदुस्तान बिच। उʼनें बड़ी शैल-शैल फिल्में, बड़े शैल-शैल गीत देश समर्पित कीते दे न। ते मिगी लगदा असें इमोशनल होई गेइयां दोनों। इजाजत लेइयै अज्ज, क्योंकि मेरे शा अग्गें निं होर प्रोग्राम होई सकदा, कीजे मी, यू नो, अंडरस्टैंड। जय हिंद, जय भारत, जय जम्मू, जय डुग्गर, जय साढ़ा हिंदुस्तान और उʼनें फौजियें गी मेरी अज्ज दी सलूट। जय। जय हिंद।